E poi Marino se tra lì. Dai, no, tutto qua. Travaille, la bonne commune a fait des tas. Io questa faccio, poi li metto qua, poi li metto qui sopra, poi li metto un po' qua. Poi... Allora, qua. E poi... Passade eun bon an, canque n'atr'an. Au revoir, in gamba. Lui è tardi. Guarda quanti petardi perde. Son petardi, eh. Mettilo sullo zaino. Alcuni erano a doppio colpo. Io li riconosco, perché quelli a doppio colpo se li spezzi... Mamma mia, quanta gente che manda bene e me fa niente. Ma siete tutti assieme? Ciao, Vin. Ma che... Ci sono i di papà, eh. No, no, resta lì. Mamma mia, quanta gente! Chi li conosce? Sì, te lo conosco. Pa tan. Pa tan. Seutta l'é salla de Fabio de Clarisse. Si lé de Maurizio de Gelò. Oh. Lisa, il peut deux devant. Papi! Ciao. No, ma Franco, no, no. Ciao, gattino. Mersì, passade eun bon... Un abbraccio, un bacio. Ciao. Ciao, Martina, ciao. Letizia. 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 In fila, bambini. Ehi. Passade bon an, canque n'atr'an. Ciao, grazie. Grazie, grazie. Vai, vai, volentieri. Va. Te l'hai già preso? No. Allora, uno si dia. Mersì, passade eun bon an, canque n'atr'an. Grazie, ciao. Grazie. Mersì. Mersì. Passade... Passade eun bon an. Merci, pareillement. Un bacio. Vai, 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 Coralie, vai. An tchica de sèinadàn, p'an que vin eun pesitàn. Seutta l'é? Filippo. Ah, già. Pierre l'é seutta. Poi c'è... Seutta l'é Martina. Ronc Alizé. Poi c'è Martin Coralie. Nadi. Nadi é... É qui l'é que t'i da baillé? Filippo da baillé. Coralie. Seutta l'é Coralie. Vegnade un secchino da qui. Seutta l'é... Seutta Vania. Alizé ou Elise? Alizé. Alizé. Bon. Aprì, qui l'é que l'a euncora da prende? Letizia, hai preso? Didier l'a prèi, Martina l'a prèi, llé l'a prèi, llé l'a prèi. Llé l'a prèi. Vabbè, di tutte le, ma tanto te la dico da tenere voi, sarai. Mersì, passade eun bon an, canque n'atr'an. Non dico. Dai, devo cercare. Certo, non ci pensare. P'an que vin eun pesitàn, non dirlo perché p'an que vin... Allora, come si dice? Ciao. Non l'abbiamo ancora visto. Mersì, passade. No, Piero. Ma avete fortuna voi! Noi dovevamo andare tutti camminando per la neve a piedi. Altro che in macchina. Mamma mia! Prende il Florent. Avouì le man dzalà, le pià dzalà. Mersì, passade eun bon an. Lasciatemi! Di due o tre righe potrebbero. An tchica de sèinadàn, p'an que vin eun pesitàn. Ma posso non... Ma posso dire? Nadi. Nadi. Di cognome? Nadi. Nadi. É Vania. É Vania. É Vania. No. No, no, 18. 18. Vania. Vania. Nadi di cognome. Vania. Poi c'è Béthaz Pierre. Béthaz Pierre. Ronc, Ronc Alizé. Ronc Alizé. Alizé, Martin, Martin Coralie. Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto. Otto, ci sono. É seutta, ma seutta qui l'é, seutta, hanno fatto invece, seutta l'é Coralie. Coralie. L'Elsa, io l'an passà, me sa. La conosco. É eun que va a Adele, é eun mi. E sta picciuta? Alizé, Alizé, Alizé. Oh, per carità. Perché noi... Ma t'a pa lo saque? T'a pa lo saque? Oh, mamma mia. Che hai già avuto? Sì. Eh? No, te no, no, abbiamo visto che non lo vedi. Qui l'é lo saque, t'a pa, te ien pa, beutto pe Filippo, té, pe Filippo, beutto, ma t'a, bailla le saque. Eun pe té, eun pe Filippo, perqué pa ieur a la sèinadàn? Lo papa vo-z-a pa portà? Lì ho messo tutte e due, no? Sì, sì, ho messo qua. Uno di Adele e uno per me. Té. Baillo eun pe Martina é Filippo, così. Mersì, passade eun bon an, canque n'atr'an. Va bièn, ciao. Ma ciao, Didier, ma te me cognèi, mé? Martin Coralie. Martin Coralie, ça va. Ah, c'est Coralie, non, fallait pas dire. Coralie. No, no. Coralie. Coralie. Après, Pierre. Voilà. Voilà. Pierre, Pierre. Pierre, oui. Pierre, déjà. A te guarda intorno. Ouè. Mersì, passade eun bon an, canque n'atr'an. Bravi, sperando no revede. Mersì. Come volontaire. Non voglio credere. No, papi, dammi la mano. C'est pas que vous voulez, quoi. C'est pas assez bien, ouais.